Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, Ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basö-basö Dödö YKB Bahasa Nias. Fatua lö tangerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno döimö Ama Lowalangima, sebua tödö khöma, ba sebolo tödö ba khöma. Iada'e omasi ndra'aga mangerönusi daroma liu, ya'ehao ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tola mafalua ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba Zura Sinunö faza 51. Si tobali tuho, ya'ia da'ö fosumange wa'ahakhö dödö Lowalangi. Si'a'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 19, imane ba da'ö, "Sumange Lowalangi andrö, ba ya'ia narö doto si no ombuyu, tödö si no arasa ba si no aboto, ba tenga si lö ba dödöu ya'ugö Lowalangi." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, iada'e ibörögö sa'ae muröi wangerangera sara wa Lowalangi andrö sata'u ita, sabao tödö, sofönu-fönu ba sanguhuku. Börö me tedou wangi'ila awö wa'aboto ba dödö wa Lowalangi andrö sindruhunia no Lowalangi si fahöna fa'omasi ba niha. Ba hiza itaria göi ba wangerangera si mane, ba aoha ba dödöda wönu Lowalangi. Lö ta'osindruhugö wolau si sökhi börö tamane, solomasi sa'atö Yehowa, i'efa'ö sa dania khöda horöda. Ira talifusö ni'omasi'ö, sindruhu ebua sibai horö Dawido. Ihalö Batseba, fo'omo Uria, tobali fo'omonia. Ba amuata fondrege zi lö sökhi, i'alui akha, ifatenge Uria ba wasöndrata, ba ifonahia ia tanö föna, ba wamunu Uria. Mofönu sibai Lowalangi ba zi no ilau Dawido andre. Ifatenge zama'ele'ö sotoi Natano ba wanegu Dawido. Ba wama'ema göi wönu Lowalangi, wa ono Dawido si so ba dalu Batseba ha sambalö mate. Ba maniasa sibai Dawido ba gamuata si lö sökhi nilaunia khö Uria. I'andrö wangefa'ö horö khö Lowalangi. Ba lö itimba Lowalangi dozi niha sangesa ba horönia, sangondrasi ya'ia solohe tödö si no arasa ba si no aboto. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, da tafosumange wa'ahakhö dödö Yehowa andrö. Tafosumange wa'ebolo dödö Yehowa andrö khöda. Böi ta'ohasi wa'ebolo dödönia. Na no fasala ita, tasawö goroisania, ba ta'andrö wangefa horö khö Lowalangi, si fao faniasa, ba fa'edöna ba wamöhöli. Ba tabe'e ita nibohouni, ba ta'osindruhugö wolau si sökhi. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma liu, samatika khöma mangawuli So'aya, wa ya'ugö andrö Yehowa sebolo tödö. Tolo göi ndra'aga So'aya ena'ö mafosumange wa'ebolo dödöu, ena'ö sindruhu maniasa ndra'aga ba gamuatama si lö sökhi ba wamöhöi ya'ia. Ba tolo ndra'aga So'aya, bohouni wa'aurima ena'ö tola ma'o'arifagö daroma limö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema khö nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu.